Dumun genah puniki wantah yan baosang kari bet, kari alas, utawi niki sami wantah ring genah sang matanduran, utawi dumun niki sawah atau carik. Dan niki raris ring tukad puniki dumun tan ageng seperti puniki. Banyaklah sudah terjawab dan beliau memberikan apa tujuan beliau niki, karena nika sampun kapicayang ring Ida sane malingga malinggih ring Pura Griya Perak. Om Swastiastu, umat Hindu sedharma, bertemu lagi dengan saya Manik Sita dari Bali Spirit Cinematic. Saat ini saya sedang berada di sekitaran daerah Pemogan, tepatnya di Jalan Taman Pancing. Di sini ada satu pura, namanya itu Pura Griya Perak Tirta Empul. Nah, kita di sini dari tim Bali Spirit Cinematic pengen menelusuri lebih jauh mengenai keberadaan Pura Griya Perak Tirta Empul ini, dan tentunya kita akan mewawancarai langsung kepada pemangku yang mengempon pura ini. Untuk mengetahui kisah selanjutnya, ikutin terus ya channel YouTube Bali Spirit Cinematic. Jangan lupa like and subscribe. Suksma. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Swastiastu, Jero. Nggih. Tiang Manik, Mangku. Swastiastu, nggih. Swastiastu, nggih. Tiang Manik, Manik, nggih. Nggih, dari Bali Spirit Cinematic. Nggih, nggih. Tujuan mangkin. Nggih, niki metaken kidik niki Pura Griya Tirta Empul, Griya Perak, nggih. Niki sira manten sane malinggih, kenten, napi histori dari pura niki, biar umat Hindu sedharma uning mengenai keberadaan pura niki. Kenten. Asih nggih, Jero sane ngrawat tentang ring Pura Griya Perak Empul. Duaning niki babaos niki sengka, duaning niki kal babaos ngamet parab pesengan Ida. Nggih. Nggih, genah numpang malinggih pang becik niki. Nggih. Mari sedang tu sedang atur ngeniang indik kawentenan Pura Griya Perak, sapa sira sane malingga malinggih riki. Nggih, suksma Jero Mangku. Nggih, nggih. Terus? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tiang Mani ring Bali Spirit Cinematic. Kita sekarang berada di Pura Griya Perak Tirta Empul, di sekitaran Pemogan, Jalan Taman Pancing. Sekarang kita sedang bersama dengan Pemangku Made Jaya. Nggih. Om Swastiastu, Jero Mangku. Swastiastu. Lan para semeton sareng sami pangempon ring Pura Griya Perak Tirta Empul. Om Swastiastu. Nggih, niki kami dari Bali Spirit Cinematic ingin menanyakan lebih lanjut mengenai keberadaan Pura Griya Perak Tirta Empul niki. Mungkin Mangku Made bisa memberitahukan kepada semua masyarakat mengenai pura puniki, mangda becik sami uning tentang pura niki. Terutama ring asal usulnya dumun, berdiri kapan, bagaimana pura ini terbentuk, dan pengempon-pengemponnya sira manten, seperti kenten. Nggih, ngiring, Mangku. Inggih, matur suksma titiang majeng sane rauh utawi saking tim kreatif. Nggih, sane mangkin rauh niki ring Pura Griya Perak Tempul. Sadurung tiang nyawis nglantur atur, lugrayang pisan majeng ring Ida sane malinggih ring Parhyangan Pura Griya Perak Tempul, sane napi pacang kabaosang, jagi katunas indik Pura Griya Perak niki, sakan Ida mapaica panuran, paica pamargi, raris acara puniki mangda sida mamargi, labda karya tur saha nemu kelangkes dan indon, mawali tiang matur, nyakup pada kalih, marapan antuk atur puja pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, matur suksma titiang tansah taler pamiarsa religi sane magenah. Titiang wantah ngayah utawi kabaos pamangku niki ring Pura Griya Perak Tempul. Titiang mapesengan Jero Mangku Gede Made Jaya, wenten tiang ngayah riki, majanten pisan sangkaning pituduh utawi sangkaning Ida sane makayunan wenten linggih riki ring Griya Perak. Raris, yan sakadi prasida wau ngindik unteng wit ngawit wenten pura puniki, daweg yan tureksain antuk titiang, kirang langkung antuk tiang ring taun 1983, daweg reraman tiang ne lanang kari. Nggih. Nah, nika memen titiang kari niki ngiring tiang ngayah ring Pura Griya. Dumun genah puniki wantah yan basa kari bet, kari alas, utawi niki sami wantah ring genah sang matanduran, utawi dumun niki sawah atau carik. Nah, niki raris ring tukad puniki dumun tan ageng seperti puniki. Manten kimon, kadukan duk nirian nika wenten banjir nika. Artine niki tanah niki nak sakadi tanah carik niki gempal, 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 ngalinggahang. Niki genah, men niki nak bet pisan niki, taru nak taru ageng-ageng pisan. Raris kadi rasa sampunang ja kala wengi nglintang niki, sakadi siang atau nyorean ten purun, jejeh, kadukan niki nak kari bet. Nah, raris daweg nika, nah, bapak titiang kapolih nika, nah, sakadi basa petunjuk. Nah, nanging daweg nika wenten blabar, wenten karpet nika anyut, kenten, karena dumun-dumun nak asal naga ring pedesaan jarang uning kan karpet, kaden tikeh anyut kan. Cebur nika kan bapak tiang, raris sing saat magulung nika dimintalah dia untuk ngayah riki utawi ngaryanin linggih Ida riki. Daweg nika bapak tiang kari anu, tugas aktif ring Ajendam 9 Udayana, kenten. Ragane masangke kenten. Nyak apa sing, nyak apa sing kenten, tiang pitang cara lama aja. Ane nih yan sampun tiang pensiun, tiang kal ngayah. Terus, sawiakti, sampun lantas ragane pensiun, lantas mataki-taki tiang. Yan dumun niki wantah anggen, napi wastan nika, sanggar agung kemanten, nggih, kari anggen taru, taru punyan dapdap anggen nika, nggih, terus lumuh. Nah, nika suwe-suwene, indik sampun kamargiang nika, yan apkala daweg nika ngaturang puja wali, wenten napi dane, penjor siki, celap tikeh siki magulung, tegen kan kakne, dadongne, redahne, makta lampu templek nika, artine nika pangliat kari SGM. Napi SGM nika? Saru gremeng. Oh, saru gremeng. Nah, raris sangkaning subakti, Ida mapakayun-makayun. Nah, daweg jaman daweg kala punika, daweg taun nika, niki kak ajin titiang niki saking Jero Belong, Menak, anu, ring Denpasar. Wenten ngaryanin genah riki ring kos ring Jalan Taman Pancing, utawi jero riki lah, kenten. Nah, kacunduk, kacunduk, kacunduk. Nah, iring tiang, langsung karyanin tangga kedik rika, ajin tiange. Niki, kas iki, Jero Mangkun titiang. Ah, niki, jero aku nak alit nika. Oh, niki. Ah, niki, pas sami, kalau niki mangkun tiang. Sami, napi, pas iring tiang sareng ngrumrum, nah, kayunang niki. Riantuk kan pura niki ten wenten istilahnya dipaksa, napi malih terpaksa. Nah, ini kan nenten, niki sangkaning las sareng las kayun, manah ngatur bakti. Raris suwé ngasuwé, kénten sakadi omang-omangan kiri-kiri, kénten kiri-kiri. Nah, raris tatkala punika, yan dumun baos titiang yan napi mawinan reraman titiang kayun ménawi ngemargiang puniki, dumun yan reraman tiang ngrereh ulam nika, tan nganggo pancing, tan nganggo cekot dan lain sebagainya. Nika anggé tangan. Awinan daweg nika kapungkus bapak tiang nika Nyan Tukad niki. Ngrereh ulam nika tan nganggo alat, cuma akéh molih ulam kénten. Nggih, sunan. Ajaib nggih. Nggih, nika ajaib nika, mentah tapi daging tangan tiang tenuné. Yan ngrereh ulam nika cuma geplek toya niki ping tiga, ulam tek rauh. Yan ojok ngerim di diap lima nika. Nah, tahapa janji nika, yan ngasuwé. Nah, margi kedék-kedék. Nah, raris daweg nika wénten pelinggih dumun nganggé kénten paras kapal, cétang makan tu kapal. Nah, raris wus punika suwé-suwé, niki jero mangkun tiang, nika Pak, jero mangku, mangkun tiang. Ngaturang pelinggih padma berupa paras, napi to? Jogja, paras Jogja, tas apa Palimanan. Raris terus punika ring Ratu Gedé, nah, wénten suryan tiang ring Griya Taman, Ratu Bagus Ketut, keluarga sami ring angga griya. Nah, wus punika taler wénten sapisan ké tiang anu mantu tiang niki, asuwén-asuwén punika Ratu Dayu Kompiang, asal sami ring keluarga taler ring Griya Taman, tansah taler niki semeton tiang niki lantas ngrumrum, mangda nika, nah, wénten, akhirnya ngelantur-ngelantur pemargi niki suwé asuwé, artinya nika pura alit sané tangkil akéh, kénten. Nggih. Yakti adosné pura niki majinah ageng adosné. Uning. Uning majinah ageng. Majinah ageng. Masuksuk nika, masuksuk, nggih, nggih. Masuksuk. Niki masuksuk, nika masuksuk kena alit nika. Nah, raris nika, makayun nika ten adas kena téh mangku, adas mangku. Nah, nika pun kiri-kiri, kesepakatan. Niki jero mangkun tiang, sampai niki jero mangku alit tiang, niki ku dalam tiang. Ring makasami yang tadi niki ngrumrum pura. Nah, suwé asuwé sakadi pamargi sakaning Ida mapikayun, titiang wantah sakadi baos tembang di Dwi Negari, ayah atur urip jagi lungsur. Nggih. Kan? Kamargiang tiang makasami, nah, raris sangkaning subaktin titiang ménawi sareng pamangkun-pamangkun titiang sareng ayah, wong ajin titiang, tiang kawangin niki, taler ring Griya Sanur, taler, ring ramah, jangan tiang kawangin sami, sareng nyareng titiang niki, mangku-mangku tiang makasami, semeton tiang taler makasami ning wantu kénten titiang. Nah, raris sampun niki kawéntenan pura, yan kabaos, nénten niki sira ngemong, sira ngempon, niki yan ngemong, titiang, tiang sané ngempon niki, niki riantuk niki pura niki nak ten tiang nué, nah. Tapi mawon ten tiang nué niki nak tiang ngaryanin manten kémon, ini untuk umat bersama. Awinan sira kon tiang ada pengempon, sira ja sané kal ngatur bakti, sira ngayah nika pinaka pengempon niki tiang. Nggih. Nah, kaduk daweg nika, titiang ring keluarga, nah, baos yan dumun niki nak ring sejarah baos. Tiang keluarga kémanten. Nggih. Nah, karena niki titah, yan sampai titah sida antuk tiang sakadi kénten, nyibar genah niki, ngelantur pemargin niki, asa pada rasa, asa kecunduk nunas ica, kapica, wénten sané durung mau kapica, nah, niki kadén genah nunas ica. Nah, niki kabaos pura niki puranya niki umum. Umum niki sapunapi umum nika, sira ja makayun nu. Nggih. Titiang ten dados sakadi kénten, yan kal mau jejeritan, nika kal mau gegeluran yan bahasa Jawa tiang matur. Tapi malih secara memaksa nika ten dados, niki sakadi las kayun lascarya. Mawinan sami sida antuk tiang sangkaning sané rauh niki sami telah pemedek utawi sinten Kristen rauh. Atur kita, nika sami sangkaning kayunipun, lascarya ten wénten-wénten pamrih. Nggih. Ten wénten pamrih. Riantukan pura niki yan sakadi sanan sareng kalih ketegen nika ada wénten, wénten tegen kala sanan kénten. Ada niki tiang kasami, napi kirang tiang wénten tiang diwantu. Wénten sané maturan. Niki pawangun niki mangda taler sang ibu uning. Berarti yan niki pura, jero mangku ngaryanin pura niki kénten pitakén. Nggih. Yang jelas pura niki ten tiang ngaryanin. Ané ngaryanin niki tukang. Tukang nggih. Tukang pura né ngaryanin niki. Padahal tiang iwang. Nggih, nggih, Pak. Dayané tiang ngilang, anu nang pada selang. Tukang niki kémon yan sakadi yan prajurit ngajak komandan. Tiang ngemandor niki manten. Nggih. Mandor, sami mandor. Tukang mana niki sami kémon. Yan sekalané nyak mung nyodok puniki, niki ampura niki, niki pemikir-pemikir tiang sami, niki jero mangku ketua sakadi niki penanggung jawab. Nggih. Beliau dumun dados sebagai ketua panitia, niki sanggup ngajin tiang sami, niki énten niki alit belakang tiang niki. Nggih. Niki bagian pemikir niki. Bagian pemikir, nggih. Bagian surat menyurat niki, oke, niki. Nggih. Wénten sekretaris. Niki adik tiang niki, nggih, jero mangku Ketut Putra adik tiang. Iya. Sami niki pemikir-pemikir sama tiang niki. Iya. Sami niki, niki menyumbangkan kasetnya, lagunya, nggih, untuk dana punia, Nggih, nggih. Eling Ratu Niang. Wénten pura anu dana punia sami niki. Wénten nika ampura Bapak Heri Susanto, Jero Mangku. Nggih. Dari napi wantahne? Supermarket Bintang. Supermarket Bintang, suksma. Nggih, Ibu Lina taler. Pak Yong Sagita, makasami. Tansah taler seniman-seniman artis Bali. Ngwantu nggih, Gong Aji Mongnya, Gong Aji Matahari. Sami nika, setios-tios nika ngwantu bagi tenaga wénten, pemikir wénten, membantu dana wénten, nggih, lan setios material juga wénten. Nah, yang ten tiang kalau takan waktu wau, yang kalau ngangkan ngelah orang ae ten, yang jelas yang ae tukang. Tukang, nggih. Ane nué niki umat Hindu. Nggih. Napi adane pura aéng nang rauh ten wénten, ngatur bakti ten wénten, amun niki linggih Ida saka Ida sami sané rauh. Nah, sané nglungsur wangsuh pada, riantukan niki kawastanin Pura Griya Perak Tirta Empul. Niki wénten pasucian utawi genah panglukatan. Nah, sapisan tiang matur majeng ring pamiarsa sareng sami ring dija magenah. Yan makayunan utawi nglintang niki ring Jalan Taman Pancing, pamekas niki ring wewidangan Désa Pakraman Pemogan, Kecamatan Denpasar Selatan, niki genah ring Pura Griya Perak. Nggih. Amunika tiang sida nyawis ngeniang indik petaken Ibu ring rahina mangkin puniki. Nggih, suksma Jero Mangku. Niki tiang jagi mataken malih niki. Sira sané malingga-malinggih ring Pura Griya Perak Tirta Empul niki, Jero? Inggih, matur suksma titiang ring pitaken becik pisan. Nggih. Duaning sakadi tiang wau, yan tangkil ka pura tan uning né malinggih, asal niki kambang utawi tan majanten uning. Nah, niki lah tujuan nika patut nguningayang pura niki sané malinggih sira. Jadi majanten sané katuju uning sira sané kayang. Nah, ring titiang niki sambil pakulun sebelum titiang niki rantuk raga ring ajeng kita. Niki wénten Padmasana nika majanten wénten ketek telu tiga, bur, buah, lan suah. Bur loka, buah loka, suah loka. Ané paling tinggi kan pasti Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nggih. Terus nika sedauh Padmasana niki gedong. Gedong Ratu Niang Sakti. Nggih. Segra tiang wénten Ratu Kakiang Lingsir. Wénten Ki Dukuh Sakti. Wénten nika Ratu Déwi Kwan Im. Nggih. Nah, akéh salam pamedek mataken, mangkin akéh cingak tiang ring pura madaging Déwi Kwan Im. Nggih. Atau simbol-simbolnya apa napi. Nah, riantuk iraga di Bali uning kekalih. Nika pertemuan Siwa lan Buddha. Nika untang pertujuan. Nika kita tak akan pernah lepas dari Siwa dan Buddha. Raris, wénten Ratu Gedé Mecaling Dalem Péd penyawang Ida. Nggih. Wénten Ratu Rambut Sedana. Nggih, Ratu Déwi Danu, Déwi Sapuh Jagat. Rencang Ida, Macan Gading, Naga Buntut, Wong Samar. Wénten pinaka pangamer-amer niki Gana Pati, wénten di tedun ring kuri bentar nika, wénten Merdah Tualén. Niki ring Candi Kurung wénten Kalantaka Sang Kalanjaya. Ring genah Rambut Sedana wénten nika kekalih daweg duk nunggunin wénten Seti Sunggih lamun katedunan, wénten nika rupa Anoman lan Diah Sita. Nah, nika wénten rencang Ida tur sané malingga-malinggih ring Pura Griya Perak Tirta Empul, titiang ten purun nglangkung ngirang nak nika tiang tami, nika sané kapicang ring Ida sané malingga-malinggih ngriki. Lawin pura sakadi asal. Nggih, kita nggih. Nyerang, nggih. Nggih. Tiang jagi mataken malih, niki kan wénten Béji. Nggih, Béji, makanya nika nama pura niki kan Pura Griya Perak Tirta Empul. Nggih. Apakah wénten hubungannya nika dengan Tirta Empul ring Tampaksiring napi punapi? Kénten. Biar mauning umat Hindu sedharma niki. Yan minab tiang satu, karena air namanya Tirta Empul, Tirta Empul asal katanya timbul, timbul akhirnya maknanya kata muncul. Muncul itu tiang, akhirnya kebalikan madan empul. Empul itu sebenarnya timbul, muncul. Minab tiang mapan wénten kekalih niki jagat utama, akasa kalawan pertiwi, utawi mémé kalawan bapa, kénten. Yan metu ring saking pertiwi nika majanten Tirta Empul. Empul sané wau muncul, muncul nika timbul. Yan ring akasa nika wantahne sabeh. Mawinan ujan, wénten sabeh ring duur madan ujan, ring ten niki pertiwi madan Tirta Empul. Nah, niki pertemuan akasa pertiwi, mawinan kaurip ring jagat niki dadosne idup. Sakadi tumbuh-tumbuh yan ten wénten ujan, mungkin kayak mi sampun. Mi keriting, maksudnya ngeriut, mi keriting kan. Nah, terus baik niki yan tanpa pancar kesejukan dari alam bawah niki. Ten nyidang galang jagat, kénten. Mawinan titiang niki ngayah niki, satmaka ngayah sekala niskala punika, satmaka ngayah sekala tiang ngayahin i mémé kalawan i bapa, akasa kalawan pertiwi. Nggih. Nah, kénten, raris niki tirta niki wantah majanten niki, nika napi, sumbernya sama. Nggih. Pateh sakadi mangkin, ampura ping banget menawi pamiarsa. Dados kabaos tirta 11, tirta 12, tirta 15, karena nika pancorannya dibikin sedemikian banyak. Kalau kita lihat sumber airnya, pasti satu sumber air. Iya. Pasti satu, tidak mungkin, gitu kan. Karena kita ingin saking banyak tangkilnya, yang air dua kan mau sesak, atau ngantri, maka ditambahlah, maka banyaklah sekali tirta empul atau pancoran sekian. Pancoran puniki, puniki. Kalau nikang wau niki sumber air ke, pateh sakadi pasiraman puniki tan. Karena sumbernya keluar dari air, ya, bagi yang sama. Nah, kénten niki sumbernya mendapat yang siki. Timun sampai dijabarkan bawah tanah niki mungkin ada nika nembus mriki, ada nika nembus mriki, mawinan akéh mangkin tirta empul ané muncul punika. Nah, ya niki, ngeniang indik tirta empul puniki, wénten sekali kaitannya dengan Pura Tanah Kilap dan termasuk Pura Candi Narmada. Oh, oké. Napi mawinan sapunika, genah palukat pesan niki, nah, tiang ten ja, ampura pamiarsa taler, hebatnya mangku, masa tiang, anu, yang ten titiang uning, ten purun tiang matur. Yang ten tiang ten ketemu ngorta, apa icang itu, ten tiang purun. Riantukan niki genah pasucian niki, yang se-Indonesia niki tempat permandian beliau. Wus masiram niki, napi sesuai wénten mapetat, arum-arum, wau tangkil ka Pura Tanah Kilap. Oh, mawi tangkil ka Narmada, riantukan Ida, segera sampai Pakulun, Ratu Niang Sakti, Ida nak mamargi. Mawinan panyawang-panyawang Ida nika ngaturang nika rarapan. Canang sari utawi nika lanjaran, lekesan lan permén nika. Yang lekesan punika senatur tiang niki ampun gemunan sampun tiang matur, lekes nika niki anu tahangne sama. Sira nih sungkan nika, nah, yang permén lanjar nika kapicang mantuk ring rencang Ida. Nah, nika wus nika wau ring Tanah Kilap, wus nika jeg mamargi sampun, mawinan panyawang-panyawang panumbak margi yang tukad niki. Dados cingak mawi pamiarsa ten majanten durung uning, cek niki jeg sami niki tugu, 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 nika panyawangan Ratu Niang Sakti. Nggih, sapunika nggih. Oh, nggih, nggih. Berarti memang wénten kaitannya niki pura niki sareng Pura Tanah Kilap lan Pura Candi Narmada nggih. Ya. Karena sané malinggih niki sampai Pakulun ring Ratu Niang Sakti. Nggih. Nggih, nggih. Terus niki untuk béjinya niki, tiang penasaran kenapa airnya nika mengandung belerang nika, Jero? Niki dah, suksma titiang. Jangankan jero berpikir agak méweh, tiang pun berat masih berpikir. Duaning niki pakaryan alam. Nggih. Biasané ané uning tiang, yan nika wénten gunung berapi. Nggih, gunung berapi nika jelas mengeluarkan air yang ada belerangnya. Yang niki kan niki keunikannya air dingin yang mengeluarkan belerang, kénten. Duaning, nah, semeton sané uning ngeniang indik punapi bedanya toya mengandung belerang dari gunung merapi, niki toya dingin mengeluarkan belerang. Nah, niki, nah, nika akhirnya semeton sané majanten dot ipun uning, raris makencing tanah ipun, kénten. Ini sarat arti niki kénten. Sarat bakal tangkil nunas wangsuh Ida iriki. Jadinya nika perbedaan jauh antara belerang yang ada di yang gunung berapi dan toya niki, toya yang dingin mengandung belerang taler. Mawinan toya niki yang semeng kalau malukat, ten dingin kénten, anget toya kénten, yang soré ini sejuk kénten. Yang malam tan ja tiap naan pun kecuali nané wénten panyungkan, napi tan uning sekala-niskala sadurung kalau malukat kan pun ipun ngegat dah luar biasa. Wénten sané lukat tiang nika mapan toya dingin lukat tiang biasa. Setiap tiang lukat nika ragané orang kebus. Tur malaib nika sampai menika tiang uber pamedek malukat. Asal tiang tiang toya kebus, kebus, sampun puun, puun tiang, puun tiang. Padahal tiang lihat seperti itu aja, ternyata dia makan mengatakan kebus puun sampai malaib kénten. Nah, sakadi sapunika kénten. Yang genah yang indik pasucian Ida niki, ngeniang panglukatan, pangleburan dasa mala papa pataka sarwa roga leteh. Raris wénten ka nunas wangsuh Ida, anggén ring warung, sané madolan, wénten kaanggén nika ring panyengker pakarangan. Nah, sané titiang iriki napi ja pinaka sang tujon sané rauh ngeniang kaanggén wangsuh Ida, nika nyayat titiang. Kembali atur titiang. Wénten toya, wénten tirta, wénten wangsuh pada, nah napi nika? Wénten yéh. Yéh. Yang niki sami masumber aji yéh, nah kan raga ketemu timpal pidan teka ibi, pidan kita mulih, ah, yéh. Yéh. Gitu. Ini aja tandanya cucu, yéh. Karena rasa raga berasal aji air. Nanti raga kemulih masih kapuput baan yéh. Betul. Nah, sami, tiang nunas téh toya nih, gitu. Wénten wadahin gelas toya minum ya dah nih. Ya wadahin sangku nunas wangsuh pada téh, anu Ida Betari gitu. Karena itu sumber air tuh, air itu bisa dipergunakan apa kehendak dan tujuan kita pakai air nika. Yan mawinan nika air nika tanpa diisi mantra, tanpa diisi ucapan atau tanpa permohonan, ya tetap air minum saja deh. Karena kita sifatnya meminum air, kan? Tapi ketika di pura dipercikkan wangsuh pada sekedik itu, karena tujuan kita bukan, tidak ada pikiran dengan air, itu yang sudah ada paican Ida Betari, Ida Betari. Oke, kénten. Itu bisa yang sampaikan. Oke, terjawab sampun ya. Nggih. Nggih, Jero Mangku, indik masalah beji nika, niki tiang jagi metaken. Nggih. Metaken napi manten indik sarana prasarana melukat nika ring beji. Inggih, matur suksma titiang, taler pamiarsa ring jensem kenah. Nginiang indik panglukatan niki ring Pura Griya Perak Tirta Empul. Nah, sané prasida sampun kamargiang duk ning nguni. Angin ten tiang pura nika sampun katami ring nak lingsir titiang. Wakan lagan murid bapak titiang. Nika sarana sané bakta wantah mangaturan pejati. Nggih. Bakta kalih. Kalih. Katur ring ajeng siki, katur ring beji siki, taler kasarengin antuk nika bungkak. Bungkak gadang, taler bungkak gading. Nggih. Nika bungkak nika sareng kuda jagi melukat, bungkaknya sapunika, yan sareng lima, sareng lima bungkakipun. Nggih. Nah, yan sareng enem, enem bungkakipun. Nah, nika sarana lan maka canang pakidah. Nggih. Ya, matur jumi, nginiang indik tetujon ran sang pangrauh penunasipun, nah nika katurunayang titiang ring sarana sané kabakta nunas panglukatan niki ring Pura Griya Perak Tirta Empul. Nggih, berarti bungkak gadang, bungkak gading, nggih, lan pejati kalih, kalih, anggén, nggih, di ajeng siki, anggén di ring beji, beji siki, siki, lan canang anggén pakidah, nggih. Pakidah. Nggih, kénten. Mawinan nika ampura niki nambah kedik. Canang pakidah nika asal katanya ngidah. Nggih. Jadi umat nika mangda uning ring genah palinggih punika, gitu. Jadi uning napi pun paican ragané ring suang-suang palinggih sané wénten ring pura, mawinan rangkul tiang atur pakidah jurus. Itu kan ragané matur uning. Raris yan sampun sang sané tangkil rauh jagi nunas pamlukatan, iring tiang niki dumun, ring atur tiang malinggih. Nggih. Saha, kan tiang cek purun cekal ngatur uningan, nginiang indik pejati sané bakta, utawi sané rauh, wantah titiang mataken, nginiang indik tetujonipun. Nggih. Riantuk panglukat niki nah dados makéh. Wénten panglukatan, wénten panglukat untuk, kénten, pembersihan raga. Betul. Wénten nika setios punika untuk matamba atau ngelepas daripada nika penyakit nika, lantur. Riantukan beji Pura Griya Perak niki, niki ring pamlukatan, ngelantur niki ring Tukad Badung kabaos niki. Ngelantur niki menangkut ngelintangan Tanah Kilap, raris ketemu ring segara. Nggih. Nah, nika, anu, posisi daripada niki, ngelantur niki, kidul niki, sedelod niki, wantah sampun segara. Nah, nika, nginiang indik obatan, lur tan tetujon utawi nika seni penasitian yang luka. Nggih, nggih. Kénten, terus niki untuk bungkaknya nika kan bungkak gading, bungkak gadang. Anggén nak matamba bungkak gadangnya nika nggih, Jero nggih. Anggé, yan nika anggén tetamban, nggih, yan sangane bungkak gading nika wantah pembersihan, nggih, yan gadang nika wantah anggén sarana tamba. Nggih. Dan nika taler kacampur nika antuk wangsuh padan nika. Nggih. Taler nika wau kalungsur katunas. Nggih. Makumur, mun, katunas, meraup, wau nglantur ring panglukatan, kénten. Nggih. Napi tetujon punika? Ngunci pembersihan, gitu. Malih bos lagi ketunas, pinaka sering titiang ngayah makasami, niki suara pang patut medal. Nah, kimun wénten, kénten taler. Yan punapi kadén tiang, yan sira kadén nyaluk ya ring kekubonipun. Kadiki bisa basa ya, kénten. Bisa tiang dengéng niki. Kénten. Tiang dengéng niki, ya delik tiang, kénten tiang matakon. Nah, niki kan wénten niki tiang panglukatan, kénten. Nggih. Nah, raris makumur niki kan pembersihan niki, pang ical munyi mabaos ané tan becik niki, pang, mapan malinggih ring ajeng Betari. Kénten, di kénten sampun, sampun celep niki kan, mapan sami minab sapunika ring basa niki. Wénten ring sastra. Déwa ya, manusa ya, kala ya, buta ya. Ané sinuri niki kéweh nak nyamap. Cén ya, kénten. Cén ya. Kéweh niki, niki kalih ya niki. Nggih. Mapan kalih ya niki nunas ring Ida Sang Hyang Tunggal, Ida Sang Hyang Parama Kawi. Nah, niki malah penunas mawinan tiang mataken, sampurun tiang jaga margiang pejati ya. Kita mataken, nah, umpamiang tiang niki, ampura, anu, jadi tiang sadu ajeng suarep. Duaning yan bénjang ka tangkil ka pura, jeg genahné pejati, kita jero mangku jeg tan matakon pamedek, pamedek jeg ngiring Sang Hyang Meneng, pé. Jeg meneng, kita orang napi, jeg meneng. Ané napi, tas astawang kéné jero mangku. Mawinan jero mangku purun ngastawa, duaning wénten paica saking pamedek, jero mangku, astawang pejati titiang, titiang jagi nglusur niki. Mangda tiang cara kénten, tiang sarwa meneng nika tan sapolih napi. Napi astawang ka jero mangku di ajeng. Kénten, nah niki tujuané komunikasi niki tatkala tangkil, titiang pun tan purun mawinan jejeh tiang. Nah, tujuané kelod tiang jeg ngangin ya basa tiang pada mawinan wenang raga papitaken dan masadok pinaka ring pemangku atau pemangku ring sané ngrauhin tiang ring Pura Griya Perak kita pukul. Nggih, kénten nggih. Lantukan nika, tiang jagi mataken malih niki untuk di pura niki, nggih, napi wénten ya keajaiban dalam artian niki kasupnya Ida Betara Betari yang sané malingga mlinggih niki, wénten kemurahan yang pernah dialami atau pamedek atau pemangku sami driki kénten jero kénten. Asih nggih, yang ngeniang ini keajaiban-keajaiban sané ngawit ini lagi tiang matur, yang tekan pura niki, dasar pura niki wantah pasir putih. Dasar. Pasir dasar pas pura niki, sepanjang pura niki, di bawah niki pasir putih, pasir laut. Oh. Nggih. Dan kenapa disebut Pura Griya Perak? Nah, makanya, nggih, mundur maju mundur tiang matur. Karena di Wangsuh Pada itu di keluar anu dari sumber air itu keluar dumun kang jaé, kang tomong, uli, termasuk kerang-kerang yang tuh banyak berwarna kayak perak. Oh. Pura Griya Perak dan niki dumun pohon beringin. Nika malam hari tiang tuh wénten burung keluar, tapi burung ke nyala kayak perak. Lagi almarhum Bapak Jang kari urip nika. Nggih. Dan ada ribuan omang-omang dan ribuan utung-utung. Tahu utung-utung? Tapi utung-utung. Anaknya yuyu paling kecil. Oh, itu, iya, yang kecil-kecil segini-segini. Utung-utung, kata. Yang di mau dagang saya utung-utung. Utung-utung, iya. Utung-utung ini kan ngensut di punya banyak sekali, ribuan méh jutaan. Dan ada binatang yang kecil-kecil itu sampai berbentuk kubus dia. Niko sampai ia melingkar niko saking tingginya nika. Niko ka yang ada untuk ka, ya, keajaiban anunya. Dan juga yang sané nika jero wau yang ini pamedek. Makanya tiang menyampaikan seperti tadi, anu ini, atur tiang pekidah itu, biar dia yang memohon pada beliau, yang pejati nika wau tiang dikira ngajeng. Nggih. Nunas sampun nika tujuan pekidah nika. Nah, jantung titiang niki sapuniki tiang, ya, nah, kalau wénten asané tan polih tangkil, dengan yang tiang nika kan sami, tiang kan tan sedang tuh tiang. Nah, yang pekidah lurus ngorang. Kenapa kita kan rasa artinya memperkenalkan ngidah kawéntenan ini kita. Nah, yang ini, napi wastané nika jero wau nika, kaya nika, tiang kadang-kadang kaget, terkejut. Pas cakal ngatur, pas di purnama, tilem, jag wénten, nah, kénten. Ajang nyuun guling, kita tiang kasar tiang orang, ngatur suku pat. Terkejut tiang, nah, udah apa guling, kawan gedéan guling ke tiang, gitu misalnya nih. Saya kata, mataken tiang, jero, niki papada ngastin, jero, mata suku pat, macam napi. Ada jero mangku, pidan usaha tiang jatuh. Terus tiang atur piuning niki tiang luka niki makin dados pangredes mawali nika tiang satur ka dagi ngatur suku pat, tiba-tiba tiang ngatur suku pat. Wénten nika jero mangku tiang atur tedung peti kuning, nah, udah napi jero atur 7 tahun bet tiang anten. Mungkin tiang melukat, oh, disuruh tiang melukat, dinyak tiang mandang. Oh, niki okan mangku, kénten tiang. Nggih, nggih. Maksud niki mangku ngasti tiang, oh, anu niki, maksud niki ngitung, niki kadang-kadang kan kamemak masih kan, saking gembiranya, kan, niki okan mangku, kan, tiang. Nah, atuh, atuh, ngasti tiang, Pak. Nih, panten tegang niki lagi, gitu, kan. Nah, nika keajaiban, kita pun tidak akan pernah tahu, tapi permohonan, tapi permintaannya, tiang cuma menyampaikan. Kalau sesadi ring pemerintah niki nak makarya ring tentara niki, ki Pak Ketut tiang, Ketut Ranto tiang, nika sebut dengan PHB. PHB tiang bagian penghubung tiang. Penghubung. Nggih. Kémun mangkin punapi ja nginenin indik karma sang sané rauh, kan? Tiang menyampaikan, tiang nguningayang bebaktanipun. Jero mangku, ampun tiang kalih duwé alit. Jero mangku, usaha tiang pun mawali niki, tiang atur tedung niki, tiang atur niki suku pat, niki tiang mapunia, dan lain sebagainya. Sampun macihna nika, mawinan sida antuk tiang mecikang priangan ida niki, siosan titiang nunas ring pemerintah, nunas tiang taler ring sané jagi mapunia, sané maturan, kénten niki sami kalih tukang mabuh kasetipun niki, jak tiang niki tukang tulis tiang niki, adik tiang niki, niki mangkun tiang, dan nanti banyak berbuatlah tiang ring ngayah niki. Tiang sekali kénten, boya tiang kan ngandel jag nunas kan, ten ja wénten, nah tetap ada usaha, karena usaha tiang, semeton sami mendukung untuk kawéntenan ring ida. Nah, munikilah kawéntenan niki. Kénten ya. Nah, nika tiang sampaikan, jadi semua pengaduan ini menyampaikan, nika kan madaging, wénten matalang, wénten puyung, wénten peteng, wénten lemah, wénten dan lain sebagainya. Nika wénten kita nawar, tiang niki naur sesangi mangku, tiang niki naur sesangi untuk niki, niki. Nah, jadinya banyaklah sudah terjawab dan beliau memberikan apa tujuan beliau niki, karena sika sampun kapicang ring ida sang malinggih ring Pura Griya Perak. Nggih. Nggih. Kénten nggih. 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 Matur suksma tiang jero, tiang nggih, tiang berada ring Bali Spirit Cinematic. Ya, ampun nggih, ampun uning beberapa hal tentang Pura Griya Perak niki. Nggih. Nah, niki yang terakhir, biar umat Hindu sedharma uning, puja waliné ring Pura Griya Perak Tirta Empul ring napi nika? Nggih, puja wali pamiarsa, nggih, suksma titiang. Nggih. Tiang nginenin indik puja wali niki ring Pura Griya Perak Tirta Empul, wantah ring Anggar Kasih Kulantir. Anggar Kasih. Anggar Kasih Kulantir nika mangda kélingan 50 hari sebelum Galungan. Nggih. Nah, nika ring Anggar Kasih Kulantir, nika sampun majanten puja wali ring Pura Griya Perak Tirta Empul. Nah, sepisan tiang matur, taler ring puja wali niki nénten tiang ngamargiang panyejeran. Nggih. Terus puja wali sampun sampun. Napi mawinan sapunika, duk né dumun, sakadi tiang napi kawéntené malu, wénten utang tiang mangkin, mangkin wénten kawéntené ungkur. Cuma sakadi tiang, tiang sapunika kita ada niki, niki, dan niki, dan niki, niki beberapa. Dan tiang pun sira jak tiang nyejer napi niki kalau jak niki, ten durung wénten sakadi napi ka, sing ja ibuk mangkin puniki, kan? Sapunika wus puja wali sampun. Pun puput, nggih. Bénjangné sampun tiang lungka. Nggih. Nggih. Seket tinggal Galungan. Ah, nggih. 50 hari sebelum Galungan. Nggih. Nggih. Kénten sida antuk tiang nyawis separa Ibu saha saking tim makasami sakawéntenan nginenin indik Pura Griya Perak Tirta Empul. Nggih, menawi Ibu jagi wénten pitakén niki ring sios mangku-mangku tiang ngajak tiang ngayah niki. Dados, nggih, kénten sira niki kok ajin tiang taler. Nggih, Ibu Man. Niki Mangku Tut sekadi wénten. Mangku Mandi Budi wénten niki adik tiang, ya, taler. Nggih. Oh, nggih. Kénten dia tiang pinaka bisa wakil. Dados. Nggih, suksma antukan ring Mangku Madé. Nggih. Sampun menerima kami ring tim Bali Spirit Cinematic. Ring semeton sareng sami, titiang matur suksma. Nggih. Ampun diberikan waktu untuk tim kami. Dan kami memohon maaf jika ada kekurangan dari tim kami, ada salah kata. Kami mohon maaf, Mangku, sareng semeton sareng sami. Umat Hindu sedharma, tiang matur suksma, inggih puputang tiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om.